Ma ti xe sicuro che xe qua? Ma sì, sta' tranquillo, sono già stato qua con la puntata dell'esperienza luminosa, due volte con l'avvocato, perché poi siamo anche ricorsi in appello. E poi ho fatto la rapina in banca. Ah. E la rapina in banca no ti me ga dito gnente. Ma no, la puntata della rapina in banca. Ah, insoma, qua, insoma, ti saresi praticamente ormai un protagonista qua, eh. Diciamo che sono un volto noto qua. E anche in questura. Insoma, ma ti xe sicuro questo xe el set dove che Carlo e Giorgio registra Sensa schei? Sì. Dio, ma se xe sensa schei, cosa semo vegnui a portar via? Sì, no state preocupar che qualcosa si trova qua, sì. Buono, buono, buono. No, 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 no. No go parole. Oh! Cioè, vegnimo a fare el colpo e ti ti te presenti col puteo. Ti no ti xe profesional. Ogi el puteo gaveva da star co so mama. E xe colpa mia se stanote i ga fato una retata sul Terraglio e i la ga portada dentro? No, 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 buono Peyote, buono Peyote. Dai, buono, buono, buono. Come Peyote? Ma no se ciamava Trainspotting sto fio? Ancora, te go dito che se naseva un mascio, lo ciamavo Peyote. E po Trainspotting, ti sa che no me piaxe i nomi stranieri. Cosa c'entra? Anca Peyote xe un nome straniero, no ti te ricordi che i faseva i cartoni animati de Willy Peyote? Coyote! Par cosa ti ga da ofenderme? Ma no gera de ofender, gera nel senso del... ma insoma, dai, dame na man, che el ga anca fame, par queo el pianxe, dai, ti vol moverte, dai. Buono Peyote, buono Peyote, dai, dai, dai. Peyote, Peyote. Ara l'aereo che riva. Peyote, l'aereo si è schiantato, adesso ne aspettiamo un altro. Oh! No ti xe bon far gnente, dai, tienlo qua el fio, posibile che no so bon un atimo, dai, che ga fame, fa pian, fa pian che ga fame. No, cosa fa? Asa che fasa, xe pipì, xe pipì santa quea! Xe pipì, asa che fasa. Aiuto! Xe pipì santa quea, asa che fasa. No, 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 no. Buono, buono, Peyote, buono, buono, buono. Dai, buono, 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 buono. Però che belo che saria a far i atori anca noialtri. Sì, pensa se fasesimo un bel provino, ah, ti te imagini, eh? Saria belisimo. Nome. Fabietto Candiani. Denis Marangon. Città preferita. Cannes. Spinea. Colore preferito? Grigio fumo di Londra. Nero Marocco. Piatto preferito? Poenta coi funghi alucinogeni. Risotto alle erbe. Calciatore preferito? Drogba. Cannavaro. Ti sei mai fatto una canna? No, no, una sola no. Sei favorevole alla legalizzazione delle droghe leggere? Ma perché? Sono vietate? Ma da quando? Qual è la tua frase preferita? Ah, bruta vecia, moa a borseta! No, a madama, Fabietto, scampemo! I me ga becà, scampa, no, i me ga becà anca a mi! Eco, eco, ti ga fato pianzer Peyote, eco. No, buono, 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 buono. Adeso ghe cantemo una canzone, dai. Una canzone? Ma ti pensi de eser a X Factor? Nel senso de ninna nanna.Ah, buono, buono. Ninna nanna de la note per adormentar peyote, se tu piangi i ne sgama, poi ariva la madama, bimbo bello, chiudi gli occhi, o te spaco a testa a tochi. Comunque a mi me piasaria tanto fare un film d'azione tipo Chuck Norris. No, a mi me piaxe Bruce Lee. Varda che Bruce Lee xe morto. No, Bruce Lee xe morto? Sì, xe tanto, i ghe ga sparà. A chi? A Bruce Lee. A Bruce Lee i ghe ga sparà? Sì. E chi xe che ghe ga sparà? Chuck Norris. No, davero? Ma ti xe sonà, secondo ti Chuck Norris che spara a Bruce Lee? Beh, pol eser, ghe spara a tuti queo.